Hi guys, good morning. Akou kumríksudungku appíngém ngok vlog sopé. Ngo siro darop dubo, botor sésin airu baidung sirok longé so. Émpila siro migom késin office kama, aru Anok késin school kama, émpila siro lomna ipéna ngok késin rampi ager kama, émpila ngo aso aso darop dung, aso asopé sirok din sém arombo dung. Ngo odokké siro darop dan géla, plants kulésa madam ko ajjoko mopulík kaku. Aru ajjoko ilík géla odokké supak asi pulík dung. Odokké sirok longé so ngolu akou kapé kom iyé, appíng kabilang. Odokké supak asi sasi pulík dak, pasot do agining gampé akou ngo breakfast bonai nandok lagi dubo. Appíng madu pa lodi sé ngo eké ager dém ngo kom dekhuai danang na. Émpila kom sé appíng ngok daily routine ébo, kapé ibo na érokom pé darop géla sémbulum ipangai dakbo. Émpila nolu sin langkan bidu bona breakfast dém bonai lana odokké Umo bo ga dagai. Rumorok watermelon ektako ngo bikal kato namo umnen ekdungko. Karon fridge ara lo tumai airu bansil da émpila. Odokké supak ngolu breakfast dém dodubo. Dotobo, supak dogé pa géla supak akou Ano bí ajjoko khelil do. Bíkké siro school kama, bíkké din ébo siro, bíkké siro din so ekdom kheli ébo, bík cycle kheli dong je ekdin ko dugna nomoi para, deobar. Oino din tu besera homoi pama, school gídokké, school do gí géla akou gíang gí kula, ajjoko apin sapin dogé kula yupda, akou hondia do dung yupda, bíkké longém dugna homoi pama, émpila Sunday lo aru school bondo do dugdak pona. Bí odokké supak cycle dug géla supak bíni gani ajjoko TV kala do. TV kala do émpila bíni Ano ma ajjoko ngo aya do. Karon ngo bí school gída aru ko kumsok 1-2 din ko bondo parak do ayo bí gomoi kele dam do ngo pam na ngo ses dada. Sin ngo aya duda. Odokké bím supak bíni gani dém TV kamo lé mogéla akou ngo longé dok oying apin dém yíngkaku. Yíng géla supak ngolukké apin dokan kabo, sirok dupriya dok apin dém ngo samna pé dodubo. Odokké apin sapin dogéla akou ngokké Amazon do atar ektako order dungai. Édé siro parcel ektako gídungku. Édé okko dé gídungku namna kala dung ngo. Cream ako la odokké tripod ektako gídungku. Ngo tripod dém airupé mobile lo alak akon dok ekka géla alak akon dok ager ger dolo airupé oxubida da. Émpila ngo siro tripod dém order tung. Odokké tripod dok bikhoye ekdom okkom sin kinma ngo. Just kindak je mobile dém tigap géla video lana ladak émna. Supak kapé ipayén, kapé ilík payén édémbulum sin okkom sin kinma. Supak khuli géla kapa payé. Kapé use paran, kapé ilík géla, kapé iparan édémbulum. Ano bí sin odokké kala da okkon émna tettan géla kal dung, édémpé ila, okai parcel gíkumílo bí unboxing nam dém ekdom tettan géla kal dora, bí édémbulum airu interest da, okko gídungku, okko gíkuman édémbulum kal dole da. Odokké kanggé pa géla supak Ano ma la Umo ma yummola tung. Yugge yummo géla odokké migom bí bazar mokok gíka. Siro odokké alohi sin gíayé. Odokké édok légangé siro bazar mokok gíka, migom bí supak gíadungku bo bazar mogéla. Gíang gí kula odokké séko gíayén, kapiné alohi gíayén appíng kal duto. Supak odokké alohi kídíng dé sin gípí dubo, gípíng géla bulum sa-ta tíbola dung appíngé. Sirok alohi sé oinu tani ma, migom ké ajoné, ajjo dokké bo ajoné, porijon ajoné, odokké supak botté sopé ajoné, odokké bíkké family gídung. Odokké sé bíkké ajoné, ko sé bíkké ao. Odokké video sém siro first time tripod dokké bonai dung. Odo ilík la lelang olo ilík é kinto mason né, kapé ikang ason, ajjoko clear toma, blur pé lenna dung. Émpila kom sinda appíng kabilang. Odokké Umo bí yubla dungai, majot dokké bulu kinsu kangku, kinsu géla, kinsuran géla appíngém tani sém bojéko kabegla pésoi kason nai, anyingai ruson barra kama, sékolo pésin kamapé ngom megap sugéla bumna dung. Odokké ngo goktonam olop barma pamna, itonam kapda barma émna. Émpila bumla dung, odokké biscuit donam bitonam supak asok dung baru. Odokké ngolu ekdom adda maril dung appíngé. Odokké Umo bí koné kolok gíyé émna lula koné bí pakbum pakbum kam. Odokké ngolu ekdom jomoni jomoni agom ém lugéla yírra dung. Bulu odokké ngo video lanam dém kanggéla bulum video do lenmoyo émna lula dung. Émpila kola appíngé yírra dung bulu agom dém tatgéla. Odokké ngok video sém kané sékai bulum kangkinné dumílo comment ila lubilang. Odokké ngok video dém kal dubilang, odokké kanggéla kapé idagan appíng comment ila lubilang. Odokké like bilang, share bilang, odokké ngok channel sé notun, appíng support bilang, odokké subscribe bilang. Odokké appíng aya bilang. Supak odokké Ano bí la Umo bí ajon pala mapola ekdom khelil dung. Bohutu ajon pamílo bulukké mapoi oinu da. Odokké ngok video sé sabo pai sa regama.